Tempo fa, ddu fessu di me nannu mi ha fatto trovare dentro lo scatolo della PlayStation 4 un mattone di pietra e mi ha detto che era uno scherzo. Ma che spacchio di scherzo è? Ah, u nannu! Ah, se! Ora ti fazzu avvidiri iu! Auguri! Allora, nannu, una settimana fa hai distrutto il tuo Samsung Galaxy S7. Certo, pirchì mi fici una truffa! Ma non è ca ti fici una truffa. Vabbè, senti, pensa a ciò. E allora pirchì si rumpiu u sbric e sbrac? Forsi pirchì u pigghiasti a coppi i mazza? Oh, mi dissunu ca era indistruttibili. Subacqueo, nonno, subacqueo, non indistruttibile. Ma pirchì? Chi cosa cancia? Ah? Un telefunu novu no po' pigghiari a coppi i mazza. Iu fazzu zoccu vogghiu, va beni? Va beni. A postu. Fai chiddu ca voi, rapi u rialu e non ci scassari a minchia. Chi mi riala stu sbric e sbrac? Non te lo dico, guarda, guarda. Oh, minchia. Chi c'è? Chi fu? N'autru sbric e sbrac. Vedi che è comu chiddu ca c'avevi prima, l'S7. Però stavota chistu non lo pigghiu a coppi mazza. Ci mancava st'autra, tu faceva agghiuttiri, giuru. Mannachi. No, no, però seriamenti. No, veramenti, seriamenti, nannu, pi favori, stavota non pigghiari a coppi mazza, ca mi custau n'occhiu da testa. No, pi daveru, nannu, spacca macari chistu e non mi viri chiù a mia, eh? Comu cazzu si rapi stu cosu? Ci voli sulu un pocu di delicatezza, no? Oh, piano, animali! Già cuminciau a spaccallu, mancu tempu! Picchì non si rapi? Pianu fai! Di l'autru latu! Oh! Unn'è u sbric e sbrac? Nonno, non volevi qualcosa di indistruttibile? Ecco le pietre. Iu ne vogghiu i petri! Iu vogghiu u sbric e sbrac! Accussì t'impari a fari i scherzi. Te lo ricordi quando mi hai fatto lo scherzo della PS4, ah? Bastardo! Bene, adesso direi che siamo pari, caro nonnino. Nesci di sta casa, forza! Oh, manicomio! Nesci! E chi fa, non ti piacciono i scherzi quannu ti fannu a tia, ah? Oh, stai minchia, ti rissi... Nesci! Ehi, sta testa, ma che basta? A scippu comu una masculina sta testa, nesci! No, no, aspetta! Su ti cammi ti dico una cosa, va bene? Chi mi dici? Ca si na testa i minchia? Ti abbiamo fatto il regalo! Non ne voglio chiù regalo, va bene? Oddio, forza! Nonno, veni qua, guarda, guarda chi ti do. Guarda, basta ca non chianci chiù. Teni, cca c'è u telefonu novu. Ah, si cuntentu? E chi telefunu è chistu, Jonathan? Ma questo è un telefonino normale, va, vuoi sapere quanto mi è costato? 5 euro undo marocchinu viali! È di plastica! No, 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 però, no, no. No, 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 no. È uno scherzetto innocente. Ora la faccio passare io la minchia da pasta, tia. Minchioni, occhiu ca sta incazzatu, allontanati, eh. Oh, oh, oh. Vabbè, nannu! Non c'è bisognu ca fai accussì! Io voglio sbric e sbrac! Non si rapi! Cioè, ma unu ti putissi mai rialari coccosa, capisci tuttu cosa a coppi mazza? È finto! Tu dissi che era di plastica! E Maria, no, sbric e sbrac di plastica! Oh! Bravo, bravo, si vede come stai agli scherzi, eh? Teni, azziccatillu undo culu, sbric e sbrac di plastica! E azziccati magari chi... Oh! Ma sciuppiasti!